14 long moning, 2026, Dabik wantaim ol famili bilong em long kam visitim matmat ol late Munang Suari, long putim dispela bel sori plaua bilong ol na visitim matmat. So mipela ol famili olgeta bung antap long matmat na dispela program o video clip em bilong luksave bel sori, Dabik wantaim ol famili bilong em, wantaim man bilong em, Manin, Toitoi, Adasa, ol no bin kam long dispela actual day o day we Manang dai long em, ankol bilong ol, susa bilong ol, tambu bilong ol. But sapot na bel bilong ol, ol bin salim i kam long mipela bin wokim program bilong dai late Manang, but ol stap i go, na nau ol kam wokabaut i kam long dispela Krismas program o Krismas holide bilong ol, na kam peim o rispektim o mipela olgeta famili bung. So em liklik video bilong famili bilong Dabik wantaim mipela i stap long ples. Tenkyu long lukim na harim bilong yupela. God bless you all, 2026. Verses 1, Jisas i tok moa olsem, Yupela i no ken bel hevi na tingting planti. Yupela i bilip long God, yupela i mas bilip long mi tu. Long haus bilong Papa bilong mi i gat planti rum i stap, na mi go bilong redim ples bilong yupela. Sapos i no olsem, orait mi tok inap mekim dispela tok long yupela. Na sapos mi go redim ples bilong yupela, bai mi kam bek na kisim. That's where I belong. I know my place is only you. Go ol enemi. Oh, my Lord. Holy Spirit, come touch me. Mi no wanpela samting bai mi givim long yu. Jisas, mi prea long yu. Mi givim laip bilong mi na bel bilong mi. Holy Spirit, come touch me. Holy Spirit, you come touch me. Larim paia bilong yu, em i lait long bel bilong mi. Kam, Holy Spirit, kam insait, wantaim glori bilong yu. Holy Spirit, yu kam tasim mi. Larim paia bilong yu, em i lait long bel bilong mi. Kam, Holy Spirit, kam insait, wantaim glori bilong yu. Thank you. Last memory Bible verse. Krais i save strongim mi, na long strong bilong em inap mekim olgeta samting. I tru. Tu, tri. Mi tanim na mi tok tu, tri gen, na yu tok moning long olgeta famili slip long hia. Wan, tu, tri. Oke, las yumi paitim bikpela han pairap long Bikpela. Mi kaun afta. Wan, tu, tri. Wan, tu, tri. Oke, tenkyu. Program bilong Palek wantaim ol famili bilong em pinis. Bai yumi go antap long hap na. Nga tamol ilo ninga ilo ninga nga kagin ilo ninga man ong sa ilo panek man pem pem unga tamol pen lo. Jesus lo ilo yan pek mo pano. Bai tubu thank you.